Даараӡа идууп ҳәа шәасҳәоит ҳара ҳгәыԥ «Аиааира» ахьыдышәкылаз. Ари ҳарҭ ҳгәы иҭоуижьҭеи даара акыр ҵуеит. Мызқәак раԥхьа нас абас шәышҟа ҳааирц, нас ҳабжьы, нас ҳаиааира ҳабжьы нас шәҟынӡа инаҳгарц ҳҭахын. Нас сара Урыстәыла ацара, Донбасс ацара, хәыҷык амиссиа аганахьала ирхханы хәыҷык ҳагханы ҳааит, аха ҳаҭашәымҵан. Иахьа, уажәы ашьҭахьы изку аизара убри ирхханы зны салацәажәар сҭахуп. Ара еиҳарак азҵаарас иҟоу ҳазлацәажәо ҳара Аԥсынтәыла аҳәынҭқар иара иныҟәгашьа, иҟаиҵаз обещаниақәа, нас ҳаԥхьа ҳахьцо, ииҳәақәо ҳақәшаҳаҭым, нас шәаҳарц сҭахуп. Аԥхьатәи азҵаарақәа даараӡа ирацәоуп, саҭашәымҵан шәаԥхьа. Нас ишәгәаԥхар ауеит, ишәгәамԥхар ауеит, аха ҳара ҳаиааира аҿынакааит шықәсык ашьҭахь. Нас абри аветеранцәа, убри изырхиеит, аветеранцәа рыԥҟара, нас иара Аиааира амшын иақәыршәеит. Иара аӡбашьа иҟаз усҟантәи аамҭазы сара даара акы сазыразӡам, избанзар иашаӡамкәа иӡбоуп ҳәа сгәы иаанагоит иара ус. Иарагьы даже уажәгьы исҳәоит, егьи ҳхаразаргьы аветеранцәа ус ҳазныҟәашьа иахәҭамыз ҳәа сгәы иаанагоит. Сара сегьветерануп, иҟасҵо ҟалаӡом зегьы-зегьы азакәан аҿаԥхьа. Аха азакәан сара исымоу, аԥсуара иаҳауа азакәанс исымаз. Адемократиа ҳа ҳазлацәажәо, уи сара усҟак аԥсуа иаҳау адемократиа иҟац ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара иаҳгәамԥхо даара рацәоуп аҳәынҭқар иныҟәгашьа. Уи аԥхьа ара азҵаарақәа рацәоуп, ажәа шәасыршьыргьы сҭахым, аха нас хәыҷык саласны, хәыҷык иаарццакны исҳәар сҭахуп. 2004 рзыҳәан аԥхьатәи аилыхра, нас ауаҩы иалсра анаамҭа, ҳзааигәаз Владислав Григорьевич, ҳаҳәынҭқар дуӡӡа иԥсҭазаара даналҵ, убри инаркны, нас аидыслара, нас иҟалақәаз аҭоурых, аиҿагылара иҟалаз аҭоурых, убри инаркны сара сҩызцәа аҷкәынцәа «Аиааира» иалахәу есқьынгьы ҳаҿын ауаа реидкылара. Уажәгьы уи ауп ҳзыҿу. Уажәы егьырҭгьы нас хәыҷык иаласны исҳәоит, сара апартиа џьаргьы салаӡам. Спартиас, политикум ҳәа схы сыԥхьаӡом. Сара, са сҩызцәа, исыцу аҷкәынцәа, ҳара Аԥсынтәыла ахьчаҩцәа ҳауп. Уажәраанӡа изыхьчоз ҳакәын, уажә ҳаԥхьаҟагьы изыхьчо ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара абри аҳәынҭқарра иахьа ҳазҩнагылоу ҳара ҳаҩны, ҳахәԥаны асаркьа ԥшуа, ҳаԥсуа флаг икнаҳау кныхны даҽа аԥсуа флаг икнаҳаны, уи нас ҳахысхьеит, Зураб, уи сареи иаҳдыруеит, сара уи уамашәа избоит. Ԥыҭҩык ус ирбаӡом, аха са уамашәа избоит. Апрецедент абри ҟаҳамҵап, аҳәынҭқар ус иамхра аҭахӡам, демократ, аԥсуала ҳазнеип, аиҳабацәа ҳамоуп, сшәыкәыхшоуп. Шәара шәоуп, аҳәынҭқарс иҟоу Аԥсынтәыла, уи аҳәынҭқар иахьа уаҵәы дцоит. Уаҵәы иҽиԥсахуеит, уаҵәы ашьҭахь иҽиԥсахуеит, аха аиҳабацәа ҳзыԥсахӡом. Шәара шәоуп иҟоу аиҳабацәа. Аиҳабацәа ишәҳәо ҳацныҟәароуп. Дхәыҷума, ддуума? Ара нас шәара ишәыӡбаша аусқәа, нас шәаԥхьа, шәара исышәаҳәаӡом, шәа шәоуп изыӡбаша. Ҳара нас ҳабжьы шәышҟа инырцоуп иаҳҭаху. Аԥхьа уи данааиуазы, нас ԥыхьан сабгәасҭон, нас Рауль Џьумкович дааны, Аслан Золотинчевич, то есть, это, Анқәаб Золотинчевич дыҟан, Сергеи Васильевич Багаԥшь дыҟан. Абарҭ нас ашыԥкақәа нас ҳамзар акәхап, аха абарҭ исырҽеиуа дҟоуп зааиз, изааиуа зегьы-зегьы. Аха уи арҽеира акоуп, ҩбоуп. Аха ирҽеиз ҳәагьы збаӡом. Ҳара ҳаԥсуара даара ашәарҭа ҳҭагылан ҳауп. Уажә акәӡам. Ҳҭагылоушьа даара акыр ҵуеит. Избанзар ара аԥсуара иара абызшәа, иара аҵас уацымныҟәар, уаршәуа џьара. Иара ҳтрадициа, ҳкультура, иара ҳа ҳазҭызго ҳабжьи, ҳбызшәеи, ҳауаҩреи, ҳаламыси, аишьареи, абзиабареи. Уи наҳхашҭ, ари аҟәрышь ҳәа нас иҳаларгалаз ахԥатәык ҳхы, аҟәрышь ахь ҳхы хеит. Аԥсуа анхаҩы имал ҳашьҭаланы имхуа ҳалагеит, ақыҭақәа ҭарцәуа ҳалагеит, ақыҭақәа ҳзышьҭымхуа. Иахьа ақыҭақәа раан зегьы ҳалахәуп, шәалахәуп, ижәбоит иҟоу. Ақыҭа рҟынтә иоуп аԥсуара ахьаҵыҵуа. Ара асфальт ҳақәтәаны ҳара аԥсуара ҳзыхьчаӡом. Са сахьахәаԥш, аҳәынҭқар Аслан Гьаргь-иԥа са дыстәымҩаӡам, дысзааигәоуп. Аха иара ииҳәаз обещаниақәа аҷкәынцәа иахьа агеноцид ҳәа нас заявлениагьы шәахьхәаԥшуа ауп. Убри шәасҳәар сҭахуп, изхысҳәаазгьы. Агеноцид, агеноцид уи атапанчала, автоматла, бзарбзанла раԥҵәара, аԥыржәара акәӡам. Аха агеноцид ашәарҭац иацысҵаз изысҳәаз уи ауп, иахьа ҳаԥсуара аӡуазар, атәым милаҭқәа ааганы иҳалаҵаны, ҳаԥсуара уаҵәҟьа нас ҳабжьаӡуазар, иахьа ақырҭцәа ҳреибашьызны Ҳаԥсынтәыла ԥсышәала ҳабаа, ԥсышәала ҳцәажәо ҳҟалазар, ҳашьцәа ҟарҵазар, иахьа 3700-ҩык ауаа, аҷкәынцәа, апатриотцәа, анышә иамаз макьана ршьа мхьшәашәаӡац, иахьа урҭгьы рхашҭны, ҳанацәа ргәаҟра, иахьа 3700-ҩык ауаа, аҷкәынцәа, аҵеицәа, шәыԥхьаӡеи. Заа гәараҭа аҩны, агәараҭақәа, аб, ан, ахәыҷқәа, рхәыҷқәа, заа гәаҟра рхыргаз аибашьра ашьҭахь. Иҳамоума иара азин урҭ рхашҭра? Иахьа рҵеицәа ауаҭах ахәаны иҩназар, аԥара шәоуп, руаӡәк рацыцуп. Аԥсуа гвардиа ҳхыршьҭи ҳаҩызцәа, ихы ақәиҵеит Кындӷ ақыҭан, орден Леон изышьны шьоуп, иахьа ԥшьҩык ахшара драбуп, ауаҭах 20 000 мааҭ ахәан дыҩноуп. Иҳалҳаршама аҳәынҭқар, илиршама дарбанзаалакгьы убри апрограмма далахәыртә? Ара аекономика цәырҵт, ара отель апартамент ҳҳәеит, ара ицәырҵит иара апартамент. Ара иара хымԥада усоуп, ҳадгьыл, Аԥсынтәи адгьыл уак азакәан иаҳәаӡом, азакәан ала аҭиара. Иаха иара ахаҭа ари собственность иануҭи, нас хнызқь, бжьшәҩык, ҩышәҩык ауаа анааилакгьы, уи рыхшара ҟалоит, егьи хшара ҟалоит, уи ахшара аналогьы уи аметрика иоур акәхоит, аметрика аниоу уи нас уа гражданство иаҳәоит. 15 шықәса рыла ҳабжьаӡозар, иахьа иарбану тәым милаҭ иаауа иаҳбоит, тәым милаҭ ааны анхара иаҿуп, қьаад рымам, адокумент рымам, агражданство рымам, иахьа иҳалаҵаны, иахьа қыҭ-қыҭ ацразабала иануп, уи аструктура аус ауроуп. Уи апрезидент илымшар ауеит, хымԥада, аха апрезидент иоуп иара изыхҟьо аҵара риҭароуп, иахьа дзаауа, изтәы иҟалаз агәаҟра. Зусҭада, дабантәи аанагеит, дыԥшәума, иԥшишьоума, атапанча изҭада, иныҟәоз, изхысҳәаауа, ара азҵаарақәа даара ирацәоуп. Сҵаар сҭахуп иаҳа шәҿаԥхьа, отец Виссарион, Виссарион, сшәыкәшоуп. Ҳаб, Пицунда, Риҵа, ҳа ҳпрезидент дуӡӡа, аҳәынҭқар, аԥсуа аҳәынҭқар, апрезидент дуӡӡа, илабашьа, иара лапа. Лапа ишьаҵаны, ишорт иқәышьаҵаны, аинтернет хьаншәа излацәажәоз, изныҟәашоу иҭаҵара, уи са сақәшаҳаҭӡам, аха иара ахаҭа иаҳнарбеит иҟоу иоуп. Ԥсуароума абри, аԥсуара иатәума? Ҳазҵаар сҭахуп иҳаԥсуа шәҿаԥхьа. Нас ари аԥхьарца сгьежьуеит, аӡӷабцәа ҳрезиденциа анакәхап уи ахьтәаз, аинтернет аан иҭатәаны ареклама ҟаҵо ҳҳәынҭқар дуӡӡа, инапқәа иҟьо, уи сара убри ԥсуароума ҳазҵаар сҭахуп. Иара рекламас исыԥхьаӡеит, ҳаӡӷабцәа, ҳанацәа, ҳхәыҷқәа иахьахәаԥшуа. Нас ипрезидент иҳәамҭа Аԥсынтәыла урысшәала изҳәоит: «Абхазия для богатых и для богатых». Ҳара анхаҩцәа ҳабацо? Атәым милаҭ рааргара, иара енергетика атәы ҳҳәозар, аеропорт атәы ҳҳәап, Апицунда атәы ҳҳәап, иареи, Аслан Георги-иԥа сареи даара ҩ-сааҭк, сааҭк ара ҳаицәажәон уи аҵыхәа аганахьала Апицунда иҟаз аҭоурых. Иахьа Владислав Григорьевич ихароуп ҳәа аҳәара са сақәшаҳаҭӡам, са сазыразӡам. Иахьа обстановка, иара апрезидент иҳәамҭагьы ишәасҳәар сҭахуп. Иара авласт аан, иахьа дааиаанӡа ииҳәаз иоуп. В любой конституции граждан митингующие имеют право на восстание, даже это записано в международном ООНе, в организациях. Даже вооружённое восстание он призывал одно время. Это, в принципе, есть видео, это видео, ну, печатается, где он призывал даже вооружённое восстание. Сегодня иара иахьа восстание ҟаиҵозар, ани иахьа уаҵәы иааиуа ажәлар згәы нырхара змоу, урҭ ажәа рҳәартә азин зрымам иаҳазҵаарц исҭахуп. Иахьа дарбанзаалакгьы дыԥсуоума, дхаҵоума, ҳара ҳзызгәыҵысуа ауаҩԥсы дҳамаӡам. Дарбанзаалакгьы авласт аан дыҟоума, урҭгьы ҳашьцәами иара, арҭгьы арахьгьы. Иахьа илых, иахьа зегьы ҳаилырхын, ҳаиларган, аԥсуара акоуп иҟоу, аламыс акоуп иҟоу. Ас ныҟәара, иахьа избанзар, исаццуахеит, сылақәа ԥхашьеит. Анаҵәҟьа сџьыба акы ҭеиҵан, сыла ԥхашьеит, смашьына ааихәан, сыла ԥхашьеит, иара аԥсуара ҳцәыӡуа ҳалагеит. Аиашьара ҳцәыӡуа ҳалагеит. Нахьхьи ицаны, атәым ҳәынҭқарра аҷкәынцәа рхы ақәҵаны, иахьа уаҵәы-уаҵәы ашьҭахьгьы уа иҟоуп ӡәгьы, иахьа маҷкны аԥсуа аҷкәынцәа рхы ақәымҵеит. Иахьа ҭынчра ҟаларц азыҳәан Аԥсынтәыла ҳаҷкәынцәа Донбасс ицаны еибашьит. Аибашьра иаҿуп уажәыгьы, ҳахьӡ ҭыгара иаҿуп. Уа Ахра ҳҳәап, уа Харабуа ҳҳәап, аҷкәынцәа рацәаны, саҩӡауа бгьоуп, срыкәшоуп. Зныкзаҵәык ҳпрезидент дуӡӡа Адонбасс аҷкәынцәа хы ахьақәырҵо дымнеицт. Иахьа Лев Константин-иԥа Кәыҵниа мышкы ыҟаӡам даннымнеиуа. Сикәыхшоуп, ихаҵкы сцааҭ, абзиара изаалаара. Ихьи иара ҳпрезидент дуӡӡа, ауаа уааихьыр ҳәа дзымнеиуа? Лыхнашҭа Аԥсынтәыла иахьыназааӡо ижәытә аахижьҭеи иаҳау ҭыԥс иҳамоу. Уааи, аполитика алахәума, иалахәума, уи уҳәынҭқарзароуп, уполитикзароуп, угәынхаҩызароуп, узымнеиуа иҟои ҳәа, уи даара ирзашьны исымоуп. Ҩынтә, хынтә, ԥшьынтә иарҳәоит. Ҳаргьы ҳаиқәшәара аҟынгьы зныкгьы аҳәара ҟаҳҵеит, аха дмааит. Иахьа агәараҭа аанагоит, дануцәырҵуа, ақалақь ануцәырҵуа, абааԥсы, аӡә дишьуама, ҭынхаҵа телефон аӡә дасуама, аӡәы дишьыма, ҳгәаҟра ҳаанхеит ара. Ҳзыхҟьеи ара аибашьра ашьҭахь? Уи иааныскылоит ҳәа изаанымгылт. Ачымазара ҳаго ҳалагеит, аветеранцәа цо иалагеит, аветеранцәа рпенсиа 7500 мааҭ, аветеранцәа зааҩык ихкатка гаӡәаӡәаӡәа, сааҭк-сааҭкла иҳагхоит аветеранцәа, 20 шықәса ицеит, иацысҵоит иҳәеит. Данааи авласт, ааныс исыриашоит дҳәамеи, даже убраҵәҟьагьы мызкы апенсиа аветеранцәа абас умашәа иааҵаны мызкы апенсиа ҳмоуӡеит. Уаҵәҟьагь уа акы. Аветеранцәа рыцҳахеит иахьа. Ҳанацәа рыцҳахеит, ҳхәыҷқәа рыцҳахеит. Иахьа ҳҿар аҵара иалган иаауа аҭыԥ рымаӡам, иқәланы ицоит, избанзар, анхара ақыҭа ҟамлар аусура ҟалаӡом. Араҵәҟьа администрациа абра иҳәо ҳашьҭа ҳалагеит, избанзар, удепутат акәхар ушьапы узықәгылаӡом, упрезидентхар ушьапы узықәгылаӡом, абринӡа ҳнеины ҳақәгылоуп ҳаицлабны, нас ари ҳадгьылқәа ҳаизҳәо, иахьа ҳадгьылқәа ҳаицлабуа, уара ани имҭии, ҳаргьы ҳҭир иҟалои ҳәа. Уара узнеиз иумҭирцоуп, иуқәурхарцоуп, угәра ажәлар угәра ргеит, угәра рган узноуп узнеиз. Уара арҭ урацлабны, уа ари дпредателиуп, ари аԥарақәа ифеит. Уара, нас, ажәлар игәра рган далырхеит, далаҳхеит, дааит. Аха нас ари даннеилак апрезидентра, уи зегьы ихашҭуеит. Ара миллиардқәа аԥарақәа ӷьычны, ихышә-ԥшьышә миллионқәа аԥара ӷьычны аҩны аус зутәозар, нас акагьы умҳәозар, уи закә ҳәынҭқарроу ҳазҭагылоу? Иара асистема иҟоу, иара иашаӡамкәа ҳазнеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара иаҳтәым, иара асистема хәыҷык иҳаԥсахуа. Ԥыхьа ижәытә изыҟаз еиԥш, дад, абраҵәҟьа ажәлар рымаҵ уа дааҳгар бзиаӡами? Ҳкалошқәа рххо, ҳшышылақәа рххо, астабилизаторқәа рххо, абри авыборқәа анааилак зегьы-зегьы уара зегь цәырҵуеитеи? Уаанӡа иҟоуҵара, униаанӡа, иааҵа, уи уицхраа, уи уаҵәҟьа нас асфальтқәа ҳрылагоит, абетонқәа ҭарҭәо. Уара, дарбанзаалакгьы, сара уҩыза аиашьа, уҩыза аԥсуа дсымаӡам, сара аԥара дасхәо аԥара ианашьуа. Дсымаӡам уҩыза аиашьа, аҩызагь дсымаӡам. Иҟалара ҳԥарақәа рххо, иџьыба иҭаҳҵо, дааҳхәо. Иабацеи ҳаламыс, иара аԥарагьы змоу. Иҟалеи ҳаԥсуара ыӡма зынӡакыс? Нас абри Пицунда сзыгьежьуа. Уара абри Пицунда аҳәынҭқар, абраҵәҟьа Владислав Григорьевич иҟаиҵаз ажәа. Усҟан, уара усҟан иашаӡамкәа иӡбоуп ҳәа, усҟан ауаа бзиақәак иалан уаҵәҟьа, адепутатцәа ыҟан, Владислав Григорьевич сыҟоу иԥсы саушоуп. Уара араҵәҟьа атәым милаҭ иуҭо собственность. Иара адгьыл акәымкәа, иара собственность, ара, нас аҭыԥ. Аха изиурисдикциа Аԥсынтәылагьы иалхны, ҳара ҳуаҵәҟьа ҳзаламло. Нас иара аиурисдикциа администрациа президентагьы иамхуа, избанзар, ари государственный объектуп. Он, говорит, будет коммерческим объектом. Коммерческим объектом если будет, могут, говорит, любой купить гражданин, иностранец там, там не имеет значения, да, по типу вот аурыс, аурыс, да, аурыс, это, говорит, свин ход. И даже, говорю, подчеркнул я, в кабинете у президента, даже грузины могут, ақырҭуагьы аахәара азин имоуп сҳәан. Дыԥхамшьаӡакәа ихы ааиҵысын даагеит, могут даже грузины купить ҳарҿааиҭит, ҳаԥсыжра мшаҟа ҩаԥхьа, аиаша сымҳәозар. Ҳажәлар рымаҵура даара ицәгьоуп. Аҳәынҭқарра унцо аҭыԥ, даже абригадир инаркны, апредседатель аколхоз инаркны, глава администрациақәа, нас амер город зегьы, ишьҭыхуа аидара уаҵалароуп, иудыруазароуп, иузышьҭыхуа аидара уаҵалароуп. Иузышьҭымхуазар, умнеи, бабо, ухагьежьны ауца. Ауаа жьо, аԥара уа иҟаҵо, уахь уцо. Нас апрезидент, сара даара сгәеилоуп, уара дахьыҟоу ҳзеилымкааит, ара Аԥсынтәыла дыҟоу, Красная Поляна доу, Москва доу, дызҳәынҭқару, ари Аԥсынтәыла дыҳәынҭқару, или атәым ҳәынҭқарра дыҳәынҭқару?